Saluting troop of the City of Edinburgh UOTC fire a royal salute of 21 guns. Number one, fire! Fire! Ay, ay, ay. Number two, fire! Fire! Take post! Alpha 48, charge line, move! Alpha 48, charge line, move! On the anniversary of Her Majesty the Queen's coronation, the saluting troop of 11 Sphinx Battery, 16th Regiment Royal Artillery will fire a royal salute from 21 guns. Gun one, ready! Gun two, ready! Gun three, ready! Fire! Six, fire! Kijk dat vliegtuig. Number three, fire! Number three, fire! One, fire! One, fire! Fire! Six, fire! Number three, fire! Number, fire! 21? Normalerweise 21. Number two, fire! Six, fire! Number three, fire! Number three, fire! Mei, wird das immer leiser anstatt lauter. Ja. Ja, nicht los. Wieder eine. Ach, jetzt. Eines, ja. Wie viel haben die? Ja, weiß ich. Ja, jetzt 12 sein. Number three, fire! Number three, fire! Charge only! Unload! Charge only! Unload! Gun one, empty! Empty! End of mission! Detachments rear! End of mission! Southwest! Die hat den Ohrschützer. Ja. Die hat den Ohrschützer. Ich muss immer über mich selber lachen, weil das finde ich gut. Komisch, da könnte ich das nicht verlangen. Lanetle geldik, lanetle gidiyor. Bunlar değil mi? Hepsi takmışlar. Bak, oradan da var, gördün mü? Var, onlar böyle hafif kaldı. Evet. Gel. Oh, fanno boom, eh. Vieni qua che fai, Maria. Stai tranquilla, stai tranquilla. Abbracciami forte. Tocca l'orecchio. Carica del missile. Attenzione, eh, Maria. Bisogna stare, fanno boom forte. Number one, ready! Number two, ready! Number three, ready! Forte, Maria. Più forte. Attenzione, alla seconda. Questo è fatto pazzesco. Oh, no, no. È qui. Ne fa un altro, eh, attenzione. Attenzione, senti che fa. Vai! Che puzza, la senti, Maria? È un fuoco d'artificio! Infatti lo sparo! Ah, basta, fallo. Andiamo? Andiamo via? Guarda, guarda! Come posso dire? No, non è possibile. Oh! Sono finti, hai visto? Sparano e fanno boom! Fanno boom! Attenzione! Oh, boom! Cosa ho fatto? Che puzza, che puzza! Ancora! Boom! Boom! Ancora, eh? Ancora, ancora, ancora! Oh! Guarda! Hai visto che fanno? Hai visto che fanno il cerchio? Guarda il fumo, guarda il fumo! Guarda il fumo. Ancora fumo! Andiamo? Oh, vuoi stare qua? Vuoi andare dalla mamma? Oh! Ti piace, non hai paura? Eh? Attenzione. Boom! Sono velocissimi. Attenzione. It's not such a big mountain, that, is it? No. Other one is up beyond it. Did you get them with the flames? Hope so. Huh? Yeah. Yeah. I don't know. They've been completely different. Because the Black Watch, I believe, came out the tunnel, didn't it? And then went back in the tunnel. Well, last year, the last one I was at, it was the one, you know, was that the Armistice? The Highlanders. Yep. When they did the changing the guard, they marched right down to the top of the Royal Mile. And their coach was in the corner. And then, as I say, the, what do you call them, the Royal Regiment band marched up there, and then they marched out and down over there, the drawbridge and out onto the Esplanade. But I don't know what this lot will do. I don't think so, because they've kept that closed. Want to see you again. Cheers. Bye.